नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं इक होर नमां डुग्गर दा सलूना, जेह्दा नांऽ ऐ काले चने दा मद्धरा। काले चने दा मद्धरा बनाने आस्तै इत्थै असें कढ़ाई च दो ढाई चमचे घ्यो लेई लेआ। इसी घ्यो गी असें थोह्ड़ी देर गर्म होन देना। एह् जिʼयां थोह्ड़ा गर्म होई जाए, ओह्दे बिच्च बाद असें एह्दे च खड़े मसाले पाने पौने ऐ। साबत मसाले जिसी आखदे न, में दो मर्चां पाई दित्तियां। ते दो मर्चां पाने दे बाद इत्थै पाई लैना थोह्ड़े हारे लौंग, जरा सारा जीरा, तेज पत्तर ते मोटी इलायची, दालचीनी। ते ओह्दे बाद एह् में गंढा पाई लेआ, जिसी में मोटा मोटा कद्दूकस करी लेदा हा। ते बस, असें इसी जां तक्कर एह् साढ़ा गंढा मसालें च शैल करियै, शैल करियै भुज्जी जंदा। ते असें एह् मट्ठा लेई लेआ, तुस चाहो ते लस्सी बी लेई सकदे ओ, मतलब देहीं लेई लेआ असें। देहीं च असें थोह्ड़ा जेहा पाई लेआ बेसन, ते बेसन दे बाद पाई लेआ बसार। बसार में इत्थै इक चमचे कोला बी घट्ट पाए न। एह् पाई लेई में कुट्टी दियां मर्चां, ते एह् पाई लेइयां थोह्ड़ियां हारियां रंगदार मर्चां। हून असें इसी शैल करियै मिक्स करी लैना, घोली लैना, तां कि देहीं जेह्ड़ा ऐ ओह्दे च एह् शैल करियै मिक्स होई जान। एह्दे च में धनिये दा थोह्ड़ा जेहा कुट्टे दा पाउडर पाई लेआ। इत्थै में एह् सुंढ दा पाउडर ऐ, एह् बी में कुट्टियै रक्खी दी ही, एह् बी घर गै बनाई दी ऐ में सुंढ दा पाउडर। बस इसी बी असें मसाले च भुन्नी लैना। जिन्ना शैल थुआढ़ा मसाला भुज्जे दा होग, मद्धरा उन्ना गै सोआदला होना। तुस चाहो ते एह्दे च ड्राई फ्रूट बी पाई सकदे ओ, पर अज्ज में ड्राई फ्रूट कोई निं पाया, क्योंकि देहीं ते जेह्ड़ा, देहीं अग्गें गै घरै दा देहीं हा, गाढ़ा देहीं ऐ, ते घ्यो ते देहीं कन्नै होर गाढ़ा होई जंदा, मतलब हैवी होई जंदा, भारा होई जंदा ऐ। ते एह् में थोह्ड़े हारे सोए हे, इʼनेंगी में थोह्ड़ा जेहा दरदरा पीह्ना ऐ। दरदरा पीह्यै एह् बी बिच्च पाई लैने में। अच्छा, इक गल्ल होर दस्सां कि स्याले दे दिनैं अगर तुसें एह् मद्धरा बनाना ऐ ना, ते तुसें एह् मसाले सारे गै पाने पौने, क्योंकि मसालें दी तसीर जेह्ड़ी ऐ, ओह् गर्म होंदी ऐ। पर अगर इʼयै मद्धरा जेह्ड़ा तुसें गर्मियें दे दिनैं बनाना, ते तुसें एह्दे मसाले घट्ट करने पौने, मतलब इंʼदी क्वांटिटी बी घटाई सकदे ओ, ते जां फिरी जिʼयां सुंढ बगैरा ऐ, इसी तुस स्किप बी करी सकदे ओ। इत्थै में थोह्ड़ा जेहा टमाटर पाई लेआ, एह् बी में पीह् लेदा हा। हून असें इसी खट्टी ओड़ना, तां कि एह्दा घ्यो जेह्ड़ा ऐ, ओह् बाह्र निकली आए, ते कन्नै साढ़ा टमाटर जेह्ड़ा ऐ, एह् शैल करियै भुज्जी जाए। बस इʼयां गै असें हत्थें कन्नै फेहियै चने पाई लैने। ते बस तुस चाहो ते इसी मैशर कन्नै बी करी सकदे ओ, जां जिʼयां बी तुहानू ठीक लग्गै, कुंडे डंडे च बी करी सकदे ओ। पर में इसी थोह्ड़ा जेहा गै हत्थें कन्नै फेहियै ते एह् अपने चने जेह्ड़े न, इʼनें बी इस्सै मसाले च थोह्ड़ा चिर पकाना ऐ, तां कि इंʼदी राड़ लग्गी जाए ते चने दा जेह्ड़ा, मसालें दा जेह्ड़ा सोआद ऐ, ओह् चने च शैल करियै एब्जॉर्ब होई जाए, चसोई जाए। बस, हून, अच्छा, इत्थै जेह्ड़े में जिसलै चने उबाले हे, एह् चने में अद्धी कौली उबाले हे। ते अद्धी कौली बुआलने दे कन्नै पानी में आलमोस्ट उन्ना गै पाया हा, जिन्ना एह् चने उबली सकन। जिʼयां कि में तुहानू दस्सा नी कि साढ़े कोल कोई इसलै पानी चने दा बचे दा निं ऐ, बस इʼयै चने च जेह्ड़ा में पानी पाया, इʼयै मेरे कोल बचे दा हा। हून साढ़ा एह् जेह्ड़ा देहीं ऐ, मट्ठा जेह्ड़ा साढ़ा ऐ, इसी असें, एह्दी राड़ लग्गने दे बाद इसी एह्दे बिच्च पाई लैना। इसी असें थोह्ड़े चिर ल्हांदे रौह्ना। तुसें दिक्खेआ होना, में इत्थै लून निं पाया। लून में सारें दे आखर च पाना। केईं बारी केह् होंदा कि देहीं जेह्ड़ा ऐ, मट्ठा साढ़ा फट्टी जंदा। हून असें इसी थोह्ड़े चिर ल्हांदे रौह्ना, जां तक इसी गड़क निं पेई जा। जिʼयां गड़क पौग, फिर असें इसी छोड़ी देना। जिसलै अस एह् मद्धरे बनान्ने आं ना, इंʼदी मसालें दी खशबू जेह्ड़ी ऐ, ओह् इन्नी जादा गड़कने दे कन्नै पूरे घरै च फैलदी ऐ कि साढ़े डुग्गर दे जेह्ड़े मद्धरे न, एह् बड़े गै मश्हूर न। साढ़े इत्थै हर चीज दा मद्धरा बनदा ऐ। एह् दिक्खो, घ्यो आस्ता आस्ता जिʼयां जिʼयां इन्न गड़कदे जाना, घ्यो उप्पर आंदे जाना। एह् जेह्ड़ा हून भांडा हा, जेह्दे च में देहीं मत्थेआ हा, हून में ओह् बी एह्दे बिच्च गै पाई लैना, तां कि बस, एह् दिक्खो, एह् साढ़ा मद्धरा जेह्ड़ा ऐ, एह् बनियै त्यार ऐ। इक चीज होर सनां, में एह्दे च अदरक ते लस्सन निं पाया, ओह् में, एह् दिक्खो, बक्खरा तड़का लाइयै पाना। एह् में बक्खरा रक्खने दा मतलब एह् हा कि अगर तुस अदरक लस्सन दा नेईं पाना चांह्दे ओ, ते तुस इसी छोड़ी बी सकदे ओ। पर अगर पाना चांह्दे ओ, ते तुस बाद च बी पाई सकदे ओ जां शुरू च बी पाई सकदे ओ। जां जिʼयां केईं घरें च अदरक लस्सन नेईं खंदे, थोम जां लस्सन नेईं खंदे। ते एह् में पाई दित्ता ब्यून, थोह्ड़ा नेहा पाई लेआ हून गर्म मसाला। ते एह् साढ़ा मद्धरा जेह्ड़ा ऐ, ओह् बिल्कुल त्यार ऐ। दिक्खो फ्ही कदेहा बनेआ। साढ़े डुग्गर दे मद्धरे, साढ़े डुग्गर दियां चीजां बड़ियां गै मश्हूर न। एह् ऐ कि बस इक पैह्चान देना, बाकी जेह्ड़े लोग जानदे न, उंʼदे आस्तै ते ठीक ऐ, पर जेह्ड़े बच्चे नेईं जानदे जां जेह्ड़ी अगली जनरेशन दे लोग नेईं जानदे, जरूर बनाइयै दिक्खेओ इक बारी। उम्मीद करङ तुहानू सारें गी पसंद औग। जिʼयां कि साढ़े डोगरे देवी देवतें गी बी दुद्धै देहियें कन्नै नुहालदे ते आपूं गै दुद्ध देहीं गै जादा खंदे। उस्सै बजह कन्नै साढ़े मद्धरे जेह्ड़े न, ओह् जादा मश्हूर होंदे न। ते उम्मीद करङ तुसें गी अज्ज दी डिश पसंद आई होग। ते बनाइयै दस्सेओ कनेहा बनेआ। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी मल्हार।